Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз пара кӀанзава квекай сада са амал ийидайла, гьам дуьзгуьн, там ва кьиле кьван авун, чирвал аваз. Гьадис Абу Яъла ва Табараниди риваятнава. Гьар са ийизвай кӀвалах дуьзгуьн ва чирвал аваз, там кьиле кьван авун, им шариатда, ислам динда эмир ганвай са кӀвалах я. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Хъсанвал ая, игьсан ая, там ая. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз игьсан, хъсанвалзавайбур пара кӀанзава. Ва гьадисда лугьузва, гьакъикъатда Аллагь Таалади игьсан, яни хъсанвал, дуьзгуьнвал гьар са кӀвалахдал фарз авуна кхьенва. Гьатта гьайван тукӀвадайлани, яни гъил алатнавай, кар чидай, чукӀул хци авуна дуьзгуьн тукӀукузва, гьайвандиз эзият фин тийидайвал. Месела, гьаждикай рахадайла, Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: وأتموا الحج والعمرة لله. Гьаж ва умра Аллагьдин вилик тамамар ая. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام яргъалай фад-фад капӀ ийизвайди аквазва. Лагьана хьи, эверна: вач, фена цӀийи кьиликай капӀ ая, вуна капӀ авунвайди туш. Яни дуьзгуьн авуна кӀанзава гьа секинвилел. Ва гьакӀни аманатриз, месела, хизан аманат я, адаз там чун вафалу хьана кӀанзава, тахьайтӀа женнет гьарамарнавайди гьадисда атайвал. Месела, дастамаз къачудайла кӀвачин дабандал са тӀимил къуручка кумукьурла, яд галукь тавунвай. Пайгъамбарди икӀ лагьайди عليه الصلاة والسلام: вайл хьана, жегьеннемдин цӀай хьана абуруз, там дастамаз къачун тийизвай. Яни куьрелди, мусурманди дин дуьзгуьн тухвана кӀанзава. Там чирвал аваз, Аллагь Таала ибадатдал текарна, ат-тавгьид. Ва гьакӀни гьар са ийизвай амалдиз килиг кьве шартӀ авайди гьа: ният дуьзгуьн хьун, ва амани халис рикӀив Аллагь патал, ва гьакӀни амал дуьзгуьн хьун. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурайвал, гьатта дин чирдайла масадаз чирвал аваз, кар чиз авуна кӀанзава. Цававай кьван, гьуьлевай кьван балугъар, гьатта чилевай кьван цуьзрен галаз ви паталай багъишламиш тӀалабзавайди я, инсанриз хийир чирзава лугьуз. Има эгер чирвал аваз, дуьзгуьн, яни чиз, илим аваз ийизваз хьайитӀа гьа. Ва гьакӀни дуьньядин кӀвалахрал. Има, яни аманат я, адаз жаваб гана кӀанзавайди Аллагьдин вилик ва гьакӀни инсанрин вилик. Ва чизватӀа кьиле кьван ая дуьзгуьн, чизвачтӀа гъиле кьамир. Гьадисда вуч лагьанай? Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз пара кӀанзавайди я куьне са кӀвалах ийидайла, дуьзгуьн ва кьиле кьван, чирвал аваз, кар чиз авун. والحمد لله.